Ole dadigu, takalada ate ba tatabuka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma bada terenge pona li'ina Mori da, maida kata dengi pade awali barna kata waige li sabaya da. Ta sabaya. Mamalangi langu taka go manowara ma gai o Mori, patodo talara ma ne til toleka ma ia buata ia buata. Ne kaloga waina piyama ne lodo, mawaige gai ka ngamarenge nawe libia li kabola lugu limage. Mapandege bada matalu e mampakako til toleka ma iata iata, nyaka madingung yang mamtua ka nya engan tode tabara deta ma iata iata, gai ka matalu e ne libia ba makadekera ge tilu toleka ma lodo mangede. Renge ma li sabaya ma, makadekero i ngarana mani maromba Yesu Kristu, aca guli suca kama. Amin. Ole dadigu, li'ina Mori parengane ne lodo, tadeke wage wali buku Renungan Wasiat, ne katowana lugu inawe, bullage toleka a mado'i. Taeta wage wali kitab Mazmur, mata 45, kawuku 11. Lugu inawe li'ina Mori: Rengewe, yemi mawine. Etawe, mono puturu di katilumi, bulla kudi dudadimu mono i umana amamu. Ole dadigu ra pena Mori, na papira bawe bata eta ata anika. Bata eta kowe na'i mawine, apa gidu godawa kana kabola bai dawi. Na ga'i gi umana, dudadina, na pakako we toleka a baru, banna pakaia dengawi la'ina. Kaduada nawe, apa lolo doba, bapangeta ge mono bapakede we toleka. Nera na paga'i ge toleka apa wai barna iala. Na kadenga da iala, gai kata bullage toleka a mado'i, lugu inage. Na pagai da na katia mawine nena, a deku ni iala, apa wilige toleka a mawunga wali kawungana. Ole dadigu ra pena Mori, li'ina Mori paeta ne lodo mono tadada, na pagaige toleka na ia mawine apa la'i, na dekui ole umana. Na pagaige, na ole umana pagai atarata. A duna kage toleka na patalira ba. Ba nyako we, neti Alkitab dana Perjanjian Baru, ne na pagaige neti hubungan na Maromba Yesu mono gereja. Neti manawaige li matena Mori Yesu. Na kadenga wi ngara dukana ata a kolege ne manowara da mangka dukana, lugu inage. Lapata kupagidu godawa kana madaut tawe toleka a mado'i, ba lugu inawe. Ole dadigu ra pena Mori, balenga inage ba ana ata nada Mori, apakah tarenge bawe li kadengana iala tawaige ate waida? Atau angu wa'i kopoge bapangeta a mado'i apa maroda wali barna Mori? Taduka mono katutu nawe bata pawai barna. Engawi paga badana mana sangga iaro. Mono badana wali kilira. Wadi di mola da a eta mono aput da dawe. Apa wai, bata pawai barna Mori. Ina kowe, maida kata pakako we toleka a mawunga. Mono kata palolo denga wi Maromba Yesu. Orna we ne mono orna ai kagai, ba engawi tidi mono barada lodo mangede. Amin. Maida kata sabaya. Mamalangi gowe libia, li kabola patodo talara ma tidi mono baramu, o Mori. Buputu dawai ni na kati mawine a dekui la'ina, na pagai kaige toleka ma, ba madekui Maromba Yesu, Mori ma. Matau dage ngara kua toleka a mado'i ba. Yame nyang mamtua gai ka matalu e bapakako ba makadekera ge ne libia til toleka ma ia buata ia buata. Renge ma li sabaya ma, tau da madi ngara duka da duka mono padenga ma. Makadekera wi ge ngarana mani Maromba Yesu Kristu, aca gulisu aca kuka. Amin. Ole dadigu, duka gina li'ina Mori parenga ne lodo. Du bulla kage like we, subscribe, mono paratu ge bara ole atamu. Nit paparatu ge ole kayo na kako na biata na Mori. Maringina.